Ausente de mí estarás, pero no de mi memoria, pero no de mi memoria, ausente de mí estarás. Recapacita y verás, para mí sería una gloria, para mí sería una gloria. Yaui, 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 ¿kenijkatsa anmomelaua? ToTeko ma mechintiochiua kampa ueli kampa anitstokeh. Ama pan ni tonali timechintlajpaloua ika miak pakilistli, ika miak pakilistli ToTeko ma mechintiochiua, nehnelia kampa anitstokeh. Ama pan ni tonali tijueyichiuase se kentsi tlen tonauatlahtol, tlen techkauihkeh totetauan, tlen ya polihki inihuanti. Timechintlajpaloua ika miak pakilistli, tijpouase tlen tlatenpoualistli tlen katli kikajkeh totetauan. Nochaneuan, nochaneuan, ka kaxtilteka tlahtoli, familia, nofamilia, nochaneuan. Kiampa moihtoua ka tonauatlahtol, nochaneuan, nochaneuan, nochaneuan. A ver tla amo ankielkauase, nochaneuan, mi familia, nochaneuan, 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 nochaneuan. Tetlajpaloli, saludos, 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 tetlajpaloli. Saludos, saludos, saludos. ¿Kenijkatsa anmomelauan? ¿Cómo están? ¿Kenijkatsa anmomelauan? ¿Cómo están? ¿Cómo están? ¿Cómo están? ¿Kenijkatsa anmomelauan? ¿Cómo están? Yaui, buenas, yaui, yaui. Keh yaui, keh yaui, keh yaui. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Keh yaui, keh yaui, keh yaui. Tijtlakakilijtokeh se yektsi uikatl tlen motokaxtia ka kaxtilteka tlahtoli El ausente, katli yahki, katli yahki, katli cholo, katli yahki, katli yahki, el que se fue, el ausente. Tlen ni tlatsohtsonani tlen momelauah nepa altepeko Tepehuacán, tlen tlahtokayotl Hidalgo, tlahtokayotl Hidalgo. Tetlajpaloli miak, ka miak pakilistli ipan ni ijnalok nouampo Xisko, nouampo Xisko, tlen ya ni ama moxiuinamiki. O pa yaloua, pa ama timoxiuinamiki nouampox, ama timoxiuinamiki o yaloua timoxiuinamiki. Ya se xiuitl tikikeh pa pilyopohtsi, uan tipiliuintihkeh. Ya onkak pitsomoli, kampa ueli kampa tiitstok nouampo Xisko. Xijseli se ueyi tetlajpaloli uan se tlanajnauali tlen mouampo Xokuili. Tlen ya ama moxiuinamiki touampo Xisko, Xisko, tlen ya momelaua nepa teyouali, teyouali Fracción Ahuehueyo, tlen tlatilantok Axtla altepetl. Nouampox, xipano ka kuali pa itech in tlanemi, kuati pa pitso adobo, toro moli, o katli tijchiuas pa ya mochampa. Aprovecho la ocasión, aprovecho la ocasión, nos veremos otro día. Como yo se los decía, lo digo de corazón, a esa familia. Tikihtohtoua ika kaxtilteka tlahtoli, katsa moihtoua familia ka nauatl. Nochaneuan, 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 nofamilia, nochaneuan, nochaneuan, mi familia. Notata, mi papá, notata, mi papá. Nonana, mi mami, mi mamá, nonana. Nana, mamá, tata, papá. Notata, mi papá, nonana, mi mamá. Nouelti, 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 mi hermana. Uelti, uelti, hermana. Nouelti, mi hermana. Kiampa moihtoua ka tonauatlahtol, ni nochaneuan, nochaneuan, mi familia. Noikni, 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 ikni, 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 ikni. Ikni, hermano, noikni, mi hermano, noikni, mi hermano, noikni, mi hermano. Notlaye, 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 mi tío, mi tío. Notlaye, notlaye, mi tío. Kiampa moihtoua ka kaxtilteka tlahtoli, mi tío, notlaye. Noaui, noaui, mi tía. Noaui, noaui, mi tía, mi tía, noaui, mi tía, noaui. Sempa tijpouase, notata, mi papá. Notata, mi papá. Nonana, mi mamá. Nouelti, mi hermana, nouelti. Noikni, mi hermano. Notlaye, notío. Noaui, mi tía. Noaui, noaui. Noueyitata, noueyitata, nokoli. Hay sinónimos ahí. Noueyitata, mi abuelo, noueyitata, mi abuelo. Ueuentsi, ueuentsi, abuelito, ueuentsi. Noueyitata, mi abuelo. Noueyitata, noueyitata, mi abuelo. Pa noueyitata, kiijtoua noueyitata. Noueyinana, noueyinana, mi abuela, noueyinana. Noueyinana, kiijtoua noueyinana. Nikitati noueyinana, voy a ver a mi abuela. Noweyinana nikitati. Noweyina, nika tikijtowaj noweyina. Nokoli, nokoli, nokoli. Es lo mismo de noweyitata, es un sinónimo, noweyitata. Nokoli, nokoli, nokoli. Noweyitata, noweyinana, noweyinana. Noweyina, noweyina, mi abuela. Nomachikni, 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 nomachikni significa mi primo, mi primo. Noprimo, mi primo. Mi primo, mi primo, noikni, nomachikni. Ahí la tiene. Ahora, primo. Entonces, nowampox Chisco kijtowa xijtlali nopa wikatl tlen motokaxtia ika kaxtiltekatlajtoli, El San Lorenzo, El San Lorenzo. Amo nikpia nikaj nomantzi, ni san, moijtowa ka nahuañol, san carrera chijki ni transmisión para amo nikochis. Yeka tlaltok ni san tlayejtokej nawatlajtoli tlen katli kikajkej totetawa. Nochanewan, mi familia, acuérdense, nochanewan, mi familia. Nochanewan. Tlen nochi katli kimawisose ni tlaixtlentilistli sen panok. Miak tlaskamatili, Toteko ma mechintiochiwa, nejnelia kampa weli kampa momelawan. Toteko ma mechintiochiwa. Nochanewan, mi familia. Notata, mi papá. Gracias a Dios no faltaban los frijoles en la mesa. Kijtowa nowampox Luis Gerardo Martínez Fortanel. Nijtlajpalowa tlen nochi masewalmeh tlen momelawa nepa teyowali Fracción Ahuehueyo, tlen tlatilantok Axtla altepetl, tlajtokayotl, tlajtokayotl San Luis Potosí. Ni towampox Luis Gerardo Martínez Fortanel ya itztok, momelawa nepa altepetl kampa itztokeh michimeh, nepa Tampico, Tamaulipas, nopona momelawa. Towampox Luis Gerardo Martínez Fortanel, ipan ni ijnalok techintlajpalowa ika miak pakilistli. Nowampox, kampa weli kampa timomelawa, nimitztlanewi techinpaxaloki nika teyowali Fracción Ahuehueyo ni ipan 12 tonal tlen ni metztli octubre. Onka se weyi mitohtilistli, walase se koyotlatzotzonani, tlen ya inijuanti walowih nepa altepeko, altepeko Ciudad Valles, ika kaxtiltekatlajtoli tikijtowa Ciudad Valles, Weyi Weyi Kaltentli, kijtos se nowampox. José González, Miston, na ni Juanito tlen Tampamolón, xijtlali se huapango, El Querreque. Nomantzin nijtlalis, nowampox, tlaskamati miak techtlamawisojtoya ipan ni ijnalok. Tlaskamati miak techtewantia nowampox Juanito tlen ya momelawa nepa Almontlali, Almontlali, Río Florido, tlen tlatilantok Tampamolón altepetl. Wajka tikijtowan, nochanewan, mi familia, nochanewan, notata, mi papá, nonana, mi mamá, nowelti, mi hermana, nowelti, noikni, noikni, mi hermano, notlayi, mi tío, noawi, mi tía, noweyitata, mi abuelo, mi abuelo, mi abuelo, noweyitata, nokoli, noweyinana. Nikitati noweyinana, nikijtowa nikitati noweyinana, mi abuela. Y nomachikni, mi primo. Ya ompa para timomachtihtiase kentzitzi, kentzitzi, a ver kema tijpiase se kentzi kakiwili, tijchiwase se tlamachtilistli ipan ni tepostlanojnotsaloli tlen motokaxtia Facebook, o ipan ni amochtli, kijtos se nowampox Chimali Oselok, tlen ya momelawa nepa Benito Juárez. Pero nomantzin momelawa, tekipanowa nepa Weyi Altepek, Tomexkotlal. Nimitztlajpalowa ipan ni ijnalok nowampox Chimali Oselok, nowampox Moyi Map, tlen nepa momelawa weyi altepetl Monterrey, Nuevo León. Nowampox Lacho del Ángel, tlen ne altepeko Tamazunchale, tlaskamati miak pampa techmapalewia. Tijpanoltia wikatl ipan ni tepostlanojnotsaloli. Producciones Garza, ika kaxtiltekatlajtoli. Miak tlaskamatili katli techmawisoa ipan ni ijnalok, titlayejyekojtoke nawatlajtoli, nawatlajtoli. Ándale, con permisito. Gracias por allá a los novios, a doña Brenda y al señor Celso. Que Diosito me los bendiga hoy, mañana y siempre. Bendiciones. La familia Mejía, gracias. Gracias, hasta la próxima. Que Dios los bendiga. Hasta luego. Tlascamatili, techmahuisohua ipan ni tlajco tona, nimantzi tlajco tona. Ama tonali martes, ama ya timomelahua 24 tonal tlen ni metztli septiembre. Hoy estamos a 20. 20 en náhuatl se dice sempoali, 20. Y le agregamos el 4, que sería nahui, 4. Sempoali huan nahui tonal. Tonal es día, tonal. Sempoali, 20. Huan nahui, sempoali huan nahui, sempoali huan nahui. Como si dijéramos 20 y 4 son 24. Ah, qué la fregación. Pero así están las cosas. Sempoali huan nahui tonal, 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 tonal día, día, tonal, tonal, día. 24 tonal tlen ni metztli septiembre. Ya mero catzontis ni metztli huan pehuas se yancuic, metztli 10, metztli 10. Metztli significa mes, metztli, metztli, metztli. Ya huala metztli 10. Ya vamos a entrar al mes número 10, que es el mes de octubre. Huajca ya para tijtzacuase ni caquihuili, sempa tijpohuase: nochanehua, mi familia, nochanehua, mi familia. Yahui, buenas. Que yahui, buenos días, buenas tardes, buenas noches, depende en la hora en que se encuentre, ¿no? Que yahui. Quen tohuica, nojquiya quiijtohua quen tohuica. Varía mucho el saludo, tan solo la Huasteca Potosina varía el saludo y algunas palabras también varían, así que imagínense comparar la lengua náhuatl de Hidalgo, de Puebla, de Guerrero, de Veracruz. ¿De dónde más hablan náhuatl? Acá en la parte de Hidalgo también, digo, de Tamaulipas también hablan un poquito náhuatl, uno que otro huasteco que se ha ido por allá. Pero bueno, entonces vamos a repetir antes de cerrar la transmisión porque ya nos vamos, ya nos vamos. Al rato regresamos con los Cañonazos Tropicales a través de nuestra página oficial Ocuili Producciones Garza. Nohuampox Cris Bautista Pescadito, nohuampox, bueno, nocompale, nocompale tlen ya nepa momelahua Teyohuali, Texquitote Ome, tlen tlen tlatilantoc Matlatl Altepetl, Matlatl Altepetl. Nocompale Cris Bautista, tlaque quiijtohua, nomachcone moijtohua ica náhuatl, quiijtohua nomachcone, noahijado, nomachcone. Nepa momelahua. O catza moijtohua, nohuampox, ahijado, catza moijtohua? Notlamajcuil. Catza moijtohua ahijado ica náhuatl, Cris Bautista Pescadito? Paya techijcuilhuili. Notlamajcuil, noahijado, Christopher, ya momelahua nepa Texquitote, Matlapa. Altepetl Matlapa, paya momelahua tohuampox, tohuampox Cris Bautista Pesqueño, ya huan tlatzotzona. Huajca sempa tijpohuase huan ya tiyase, ya tiyase. Quiijtohua notata, mi papá, nonana, mi mamá, nohuelti, mi hermana, noicni, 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 mi hermana, noicni, mi hermana, noicni, notlayi, mi tío, noahui, mi tía, nohueyi tata, nocoli quiijtohua sese, nohueyi tata moijtohua mi abuelo, nohueyi nana, mi abuela, y nomachicni, mi primo, noplimo. Así de esa manera vamos a ir aprendiendo un poco náhuatl en lo que Ocuili tenga chance y no tenga trabajo. Aquí vamos a estar echándole ganas a las transmisiones en lengua náhuatl. Por ahí hemos abandonado un poco el Facebook en la parte de Producciones Garza, pero el trabajo nos absorbe y pues como nadie nos paga, pues entonces lo hacemos por amor al arte. La invitación cordial para que siga nuestro canal de YouTube. Nuestro canal de YouTube, búsquenos como Ocuili, Ocuili Huasteca Potosina, Ocuili Huasteca Potosina, así se llama ese canal. Tenemos uno de Ocuili Producciones Garza. Ocuili Producciones Garza, ahí también tenemos música de las Huastecas, música tropical, bandas de viento, huapangos, y Ocuili Promociones. También hay buenos videos, buenos videos de la música de nuestras Huastecas. Y en el canal de Ocuili Huasteca Potosina solamente vamos a subir cosas en náhuatl, cosas en náhuatl, vamos a subir, vamos a subir costumbres y tradiciones de la Huasteca Potosina. Así que los invitamos a que nos sigan ahí en YouTube, búsquenos como Ocuili Huasteca o Huasteca Potosina. Muchas gracias por acompañarnos. Ya nos vamos, ¿eh? Nos vemos más tarde en los Cañonazos Tropicales. De nochi catli techtlacaquilijque, techmahuisojque, miyac tlascamatili. Toteco ma mechintiochihua campa hueli momelahua. Tla pica antlacuajtoque, ica yolic, ica yolic, tlamo anquechcuatanise, o tla anquiitoque pilatzi, anmelchimise. Nohuampox Francisco Félix, xipano ica cuali ipan ni tonal, ama que timoxihuinamiqui. Tla oncas toromoli, pica tiyase se rato tijcuati pa pitzomoli. Muchas gracias por habernos acompañado. Ya nos vamos. Un rato de transmisión para no perder la costumbre. Su amigo Ocuili, como siempre, tratando de rescatar las costumbres y las tradiciones y sobre todo nuestra lengua materna, nuestra lengua náhuatl. Nos vemos. Por ahí espero sus críticas constructivas y no constructivas. Mándenos sus variantes de cómo se dice ahí en su pueblo, ahí en su rancho, lo que hoy estuvimos aquí repasando. Muchas gracias, nos vemos, nos vemos. Los saludó con mucho afecto su amigo Ocuili, Ocuili, Tlalocuili. Saludos a toda la raza que nos sigue. Muchas gracias.